Ei kal ding mo? Nang en ro. Ya, ei kal ding mo, nang thil lak ro. Nang thil lak ro hi. M Bazaar. Wow, M Bazaar a. Come on, going M Bazaar. Yes. Nem M Bazaar, nem ken war mo. M Bazaar. Hey. M Bazaar. Khi a, khi chungai reng khi naipangten hi kan chang ki mu. Ko la hi, a ko la hin Honda showroom a. Bike tha tak tak ka chang rot tu tun lai chun mang ka ta bike he chu an mang ta chuang lem no a. T-shirt mo. Ha? Mai pakai T-shirt. Mai mai lang ito. Ang patay niya tingon. Pakai tap. Yan ang T-shirt. T-shirt in ting in songa kin mu no a. Kei mani hi bon in fast kei chang a. Kei mani opening, opening kei chang hi. Supply tar chon no T-shirt tu kani. Upor ya na. Chungan lan mu. Hi. An loi thial lai. Mani poni somoi an ti chiri chang ne mai mo. Poni somoi. Ni kalo na, ma kalo. Ma kalo lang ke la bute. Ni ma ka. Wow. May thala na sa tingo. Madala. Thala thala ding che. T-shirt. Nangma ha nang an en ding a sete mi. Ye, ken chok zoya atun. Adi ta um ta no a. Atun. Ken zun zik mi tu hman an la hong. A chang mo. A chang bei. Ei zon zing a mo. Tu hom customer ei mani masak chemai chang. Mati hana hoi tiang kalo. This way. Come on. 464 chu zakat hale. 464. Balik timo. Ang litang mo, boy, kalo. Balik timo. Let's go. Kal chang ai te mu. M Bazaar bye bye kero. M Bazaar bye bye kero. Yeah. Mai, hoi mo. Ko ni bakal tik pi. Ba en lak lak tingat hoi. Khop maya, motor speaker laka. Di project lak di mo. Di anong ka speaker. Lampui he that tak lai motor rang khop maya. Come on, let's go. Yes. Makaha. Ya. Chang ina tuna ithar chok ha than ti be. Ya moi kal. Ha? Kal ai tia? Ina? Kal ai tia an zoi pung. Kal ai tia an zoi na chute, ya mo ai la kal na ding am chute. Lem ti ai cho ai tia. Em tui bei chong ai te kal ding. Ija. Start tani ding mo chang le. Welcome to Darchoi. Iman sia maki? Welcome to Darchoi YDA branch. YDA branch.